संगवारी मन ला फिर से एक बार हमर जय जो सॉरी सॉरी। त संगवारी मन ला फिर से एक बार हमर जय जोहार। त संगवारी हो, मैं ह रेडी होके जावत हूँ छुईखदान, काबर कि आज हमर डीएलएड के पेपर हवे। त आप मन वीडियो में बने रहो, वीडियो ला पूरा देख के जरूर जाहू। मैं अउ मोर बड़े भाई दोनों झन ह जल्दी से निकल गए रहेन बिहनिया बिहनिया खैरागढ़ के लिए। त खैरागढ़ में मोर भाई के सेंटर रहिसे, त बीएड के भी पेपर दिलात रहिसे, ओखरे सेती संगवारी ओला सबसे पहली मोला खैरागढ़ छोड़े ला पड़ही। ओखर बाद मोर सेंटर रहिसे छुईखदान, त मैं ह छुईखदान घलो आहूँ। त वीडियो बहुत अच्छा बने हे, आप मन ह पूरा वीडियो देख के जरूर जाहू। अउ वीडियो अच्छा लगही त वीडियो ला लाइक कर दुहू, हमर चैनल ला सब्सक्राइब कर ले रहो। हमन ला खैरागढ़ जाए बर बहुत बड़े घने जंगल ला पार करके जाए ला पड़थे, जेन ह देखे में बहुत ज्यादा अच्छा लगथे। ये प्रकृति के सुंदरता ला कोन कोन देखे हो, एक बार आप मन ह कमेंट में जरूर बताहू। अउ मौसम तो बहुत ज्यादा अच्छा रहिसे, अउ बरसात के दिन आने वाले हे, ओखरे कारण पेड़ पौधा मन भी एकदम ज्यादा हरा भरा हो गए रहिसे, जेन ह देखे में बहुत ज्यादा अच्छा लगत रहिस हवे। नंगत टाइम के सफर के बाद फाइनली हमन पहुंच गए खैरागढ़। हमन अभी आए रहेन आरडी मेमोरियल हॉस्पिटल, हमन एक झन लड़का देखे ला आए रहेन, जेला आप मन वीडियो में देखहू। तो देख सकते हो, यही वो हॉस्पिटल हरे। अभी सामने से दिखाथन आप मन ला। हॉस्पिटल ह ज्यादा बड़ तो नहीं रहिसे, लेकिन जितना भी रहिसे बहुत झन आदमी हिंचे रहिस हवे। त हमन चलो आप मन ला अंदर लेके लइका ला घलो देखाथन। हमन आ गे रहेन ऊपर वाले फ्लोर म, त जेन ला हमन देखे ला आए रहेन ओह इहिंचे रहिस हवे। त यही वो लइका हरे संगवारी हो, बहुत ज्यादा सुंदर लगत रहिसे देखे म। देख सकथो कतना सुंदर हवे अउ सोए घलो हवे। त महूँ हा एला पा ले रहेंव, ओखर बाद सीधा हमन चले गेन भाई के कॉलेज। आएन त सबसे पहली देखेन कि हिंचे तो नंगत भीड़ रहिसे दद्दा। संगवारी हो, देख सकथो यहाँ बहुत ज्यादा भीड़ हवे। खैरागढ़ के कॉलेज हरे रश्मि देवी, त यहाँ बीएड के पेपर हवे अभी, त सब झन आए हवे। हमरो भाई के रहिसे, त हम ओला छोड़े बर आए रहेन यहाँ। अभी जाहूँ मैं एला छोड़ के, आप मन वीडियो में बने रहो। त संगवारी हो, अभी हमन आए रहेन हमर नानी घर। अब एदे हमर नानी हमन ला छोड़े ला आथे, त अभी जात हों मैं यहाँ पेपर दिलाए ला। जैसे कि आप मन ला शुरू में बताए रहेंव, मोर सेंटर रहिसे छुईखदान, त मैं ह अपन भाई ला छोड़ देंव खैरागढ़ म, ओखर बाद सीधा निकल गए रहेंव छुईखदान के लिए। त संगवारी हो, कोन कोन ह डीएलएड के पेपर दिला हो, एक बार कमेंट म जरूर बताहू। आप मन के सेंटर कहाँ पड़े रहिसे, ओहू ला बताहू। 2 घंटा के बाद फाइनली हमर पेपर ह खत्म हो गे। अब मोला ले बर जाना रहिसे मोर भाई ला, त हमन ह जल्दी से निकल गए रहेन। ओखर बाद सीधा चले गेन एदे मेर चाट गुपचुप खाए बर, त हिंचे तो नंगत भीड़ रहिसे। फिर से हमन नानी घर चले गेन, त हिंचे हमन ह खा लेन खाना, त हमर नानी खाना बना के रखे रहिसे, तहां हिंचे ले सीधा निकल गेन घर के लिए। त ए मेर देखेन भाई, बहुत अच्छा सनसेट रहिस हवे। आज के वीडियो में बस इतना ही। चल